Yandi ke tuba na Lumputu, mais kansi muntu ke kutuba ya na Kikongo, samu beno kubakula. Yayi nani? Yayi muntu ba ke bokila Nyangambwala, hein? Ba militaire ya luvunu, ya ba Mbochi, kena kutuba awa. Awa yandi banda kutuba à côté. Awa. Na inzo yina ba ke kusambisaka bantu ya bawu, eh? Na inzo yina ba ke kusambisaka bantu ya bawu. Yandi kutuba ya na mantwala ya bantu nyonso. Na mantwala bayina ke kukengilaka misiku. Na bayina ke kupesaka bansemono na bantu. Awa yandi kutuba diambu ya imbi, eh? Na mantwala bayina ke kukengilaka misiku. Bayina ke kupesaka bansemono. Kansi, bayina ke kukengilaka misiku. Bayina ke kupesaka bansemono. Bawu nyonso kele ba Mbochi. Ata mosi na bawu ve me tuba ti, mais diambu nge na tuba kele diambu ya imbi. Bawu nyonso me bula maboko. Yayi vanaka mambu ya nene ba kena kutuba na mantwala ya bantu nyonso. E ba zola ti Bakongo kukanga meso. Beno kutala. Yayi na kutuba. Nge bula. Nous avons souffert dans ce pays-là. Beto me kutala mpasi na kati ya bwala yayi. Nous les guerriers. Beto ba mbulumbulu. Beto ba mbulumbulu. Mais yina ba ke tuba guerrier. Ya ke ve mbulumbulu, mutindu mbulumbulu yina nge ke kuzaba. Ya ke ba ke tuba guerrier, ya mbulumbulu yina ke kufwaka bantu. Yina ke tuba mbulumbulu yina ke kufwaka bantu. Mbulumbulu yina ke salaka misiku ve. Yina ke guerrier, yina ba ke tuba. Ni yandi yina ke kulakisa bubakala, ke kusala minduki nyonso ya ngolo, kukubula, kutula ba poison, kusala bifu. Guerrier ni yina ba kena kutuba. Muntu yina ke kuza kota na kati ya bantoto, yandi ke kumanisa ba bantu yina ke kuvana kuna losi lo po, wonga ikele ve, kiadi ikele ve. Yina ba ke bokila guerrier. Ni yina yandi na kutuba. Bawu ba guerrier. Beto ke bula. L'avenir des Mbochi. Luzingu ya ba Mbochi na bantu ya Zulu. Luzingu ya ba Mbochi na bantu ya Zulu. Yandi na kutuba. L'avenir des Mbochi. Luzingu ya ba Mbochi. Muntu yina ke kusambisaka ba bantu, eh? Muntu yina ke mukengidili ya misiku. Muntu yina ke pesaka nsemono, kena kutuba luzingu ya. Yandi na kutuba ve na nti, yayi kele diambu ya imbi. Yandi na kubula kaka maboko. Tata mena kubula. L'avenir, l'avenir, l'avenir. Luzingu ya ba Mbochi. Yandi na kutuba. Et que après, Sassou ke. Si, pele ko si, si Ngwebiso Mathurin Albert, muntu beno ke bokila Sassou Nguesso Denis, kele diaka ve, iki ke kuvanda luzingu ya ba Mbochi? Mais que c'est un Mbochi. Il faut qu'on réfléchisse. Faut beto kukanisa. Mais samu na inki yandi na kuyufulwa luzingu ya bawu, si mfumu ya bawu, muntu yina mindele ya Pompidou kuza kutula na kati ya bantoto ya Bakongo na kunata mfululu, bidilo, manyongo, kuyiba bimvwama, kutekisa bantoto ya Bakongo. Si muntu yina ke diaka na luzingu ve, iki beto ke kusala? Samu na inki yandi na kuyufulwa? Samu ba me kuzaba imbi yina ba me kusala na bantu ya kuzwa bantoto. Ya ke mambu, beto kutubila beno yawu na ndinga ya beto mosi. Beno kutala ba bizizi ya mingi. Mais nyonso kena kulakisa bunene ya diambu, faso ba kukubikaka na kumanisa beto na bantoto losi lo po. Beno kuwa. Faut ba kukanisa. Si mfumu ya bawu, muntu yina mindele ya imbi, ya Pompidou me kuza kutula na bantoto ya longo ya Bakongo, ke diaka na luzingu ve, iki beto ke kusala na luzingu ya beto na bantoto yayi? Samu na kuzaba ti ba kele bantu ya insi ya nzenza, ba me kubakula imbi ya bawu, ba me kusala na ba bantu ba mfumu ntoto. Mfumu ntoto ni nani? Nge Mukongo, yina ke vanaka na Mpangala. Mukongo yina ke vana na Bouenza. Mukongo yina ke vana na Lékoumou. Mukongo yina ke vana na Niari. Mukongo yina ke vana kati ya Loango. Ya kele kaka ve, ba kena kutuba kaka ve bantu ya Mpangala. Mais ya kele diambu ya Bakongo nyonso. Na bawu bantu ya Zulu, bantu ya insi ya nzenza. Iki beto ke kusala? Kuwa. Je le dis en grand. Yayi pe mbulumbulu ya kaka. Yayi ba Ngolo, Dabira. Yina me tuba, ba Naka, Nianga Mbouala. Yayi pe me kwiza na kusambwisa ya ba. Yayi pe bantu ya ba Mbochi ya ngo yina. Bantu ya zulu nyonso. Yayi pe me kwiza kutuba. Ti mu ke na kuzonza yawu, pele ko na makedika. Beto kuwa mutindu yandi tuba. En connaissance de cause. Muzaba mambu mukena kutuba, samu mukuzaba yawu mbote mbote. Yawu mukena kutuba. Mambu mukena kutuba, ya kena makedika. Mukuzaba diambu, mukuzaba bunene ya diambu mbote mbote. Beno kuwa. Je dis, je sais. Muzaba, muzaba mbote mbote. Comment nous sommes organisés. Faso beto kubikaka diambu ya beto na kintwadi ya beto na kiyenge ya beto. Beto banani, bawu nyonso, ba Mbochi na bantu ya zulu, na bampangi ya bawu mindele ya Pompidou. Beno kuwa, yayi mambu ya bunene, salamaka na mantwala ya bantu nyonso, na inzo ya bawu, imaka kusambusaka, na mantwala ya ba mikengidi, bayina ke kengidilaka misiku, bayina ke pesaka bansemono, ya luyalu ya ba Mbochi. Beto zaba, muzaba, muzaba, samu na inki muna kutuba diambu yayi. Faso beto kena kati ya kintwadi, faso beto mekubika mayela ya beto, mayindu ya beto, na kuyidika diambu nyonso. Je sais. Muzaba. Vous savez comment ? Nge zaba inki? Comment nous sommes, comment l'armée est organisée. Faso, muzaba faso beto bambulumbulu ya ba Mbochi ke ya kukubama, kena mayindu, metula mayela. Yandi na kutuba yawu. Yandi metuba inki? Faso beto bambulumbulu ke ya kukubama. Bambulumbulu kena kusosa kuzonza inki? Diambu ya minduki. Minduki kena sosa kulakisa inki? Ngolo. Ngolo ya banani? Ya ba bantu ya insi ya nzenza na kati ya bantoto ya Bakongo. Bakena kusala inki? Minduki. Na kuyidika diambu ya bawu, na kudiata bamfumu ntoto, bayina ke ya kuzwa bantoto. Beno kubakula, beno bamama, batata, beno bantwenya. Nianga Mbouala mekuza kutuba, fo beto kukubika mayela. Si muntu ya beto ke diaka ve, fo beto kanisa. Yina nyonso kele lakisa diambu ya inki? Diambu ya ngolo. Yandi metuba bawu ba guerrier. Bawu ba yongola. Bawu ba bandit. Diambu ya nene, diambu ya minduki. Beno kuwa. Bake tuba na beno kusadila minduki ve, kasi bawu bakena kusadila minduki. Na kuzangisa kimfumu yina kele ya bawu ve, na bantoto yina kele ya bawu ve, na bimvwama yina kele ya bawu ve. Beno kuwa. Muke bula ya kaka. Yayi ni yandi mosi mfumu ya bawu. Nguesso Mathurin Albert. Muntu ba bokila Sassou Nguesso Denis, kena kutuba yawu. Pourtant, ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Luyalu ya Luanda zola vanda ve kintwadi na Lissouba, samu ti bampangi ya Luanda kukanga maboko ya bawu. Sa bampangi ya Luanda zola vanda ki, Luanda ni Angola. Na mfumu ya bawu kufwaka yina ba bokila Dos Santos. Bake ve na ngwisani na Lissouba. Bazola vanda ve kintwadi na Lissouba. Lissouba ni nani? Mfumu ya Mukongo. Ya kena mutindu. Mfumu ya Mukongo. Yandi mosi kena kutuba yawu. Na inwa ya yandi mosi. Na bizizi ya yandi mosi. Ntembe ikele diaka ve. Ya ke diaka kutuba ve, ba Pongui me kuza tula mwa mungwa. Ba Pongui me kuza tula mwa pidipidi. Ba Pongui me kuza tula mwa supu kuna ya maza. Beno kuwa. Ba Pongui me kuza tula mwa dongo dongo, mwa mbali pinda na kati. Na inwa ya yandi mosi. Bizizi ya yandi mosi. Beno tala faso yandi kena kutuba. Intu mutindu mwa cocotier. Yandi kena kulengila yawu, yandi kena kubula ntulu. Na langa ya yandi ya mbwaki. Yandi na tuba ya wonga ikele ve. E beno ke kuza kutuba na ba Pongui, lebe nde tuba diambu ya minduki. Ba Pongui kena kutuba mambu ya ngolo. Ba Pongui kena kutuba mutindu yayi. Yayi Nguesso Mathurin Albert. Muntu beno bokila Sassou Nguesso Denis kena kutuba yawu. Beto ke tatamana kubula yawu. Donc nous avons obtenu un appui matériel. Beto me kuzwa bisengo, minduki, batomabilu. Yina ba ke bokila minduki ya kukuba. Yandi na kutuba yawu na makedika. Beto kuzwa lusalusu ya babisengo, batomabilu, mbongo, minduki ya nene, babantu. Ya mosi kena kutuba yawu. De Luanda, qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Beto me kuzwa yawu na bampangi ya Luanda, to bampangi ya Angola. Me kwiza kupesa beto batomabilu, minduki ya kukuba ya ngolo. Kwiza kupesa bamimpepe yina ke kuna kukubula bizongo. Na bampangi ya Luanda. Yina me kupesa beto luve na kukwenda na nsukunu ya muzingu. Mais wapi muzingu yina? Yina beto bokila coup d'État. Yina kwiza katula mfumu ya Mukongo na kimfumu. Yandi me salila inki? Minduki. Yandi me kwenda tala banani? Bampangi, bainsi ya kaka. Yandi me kwenda kutala. Beno me kuwa ya. Yandi me kwenda salila insi ya kaka, na kusalisa yandi na dikanda ya yandi, bampangi, na kubaka kimfumu na bantoto yina kele ya bawu ve. Yandi me kwenda baka inki? Minduki. Minduki ke pesaka ngolo, lulendo. Beno kuwa. Beto ke tatamana kubula. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin. Yandi me tuba, minduki yina, batomabilu ya nene ya kukuba, bamimpepe ya bambulumbulu, bima nyonso, beto kwiza kuzwa yawu na mansukina ya ngonda ya 10. Na mansukunu ya ngonda ya 10. Mais kansi muzingu kubandaka na ngonda ya 6. Beno kuwa. Yina kena kulakisa ti inki? Muzingu kubandaka na ngonda ya 6. Yina yandi vanaka tete na lusalusu ve, yandi vani kulenda kimfumu. Yandi vani kulenda baka kimfumu na minduki. Yandi vani lemana kubingisa Bakongo na kimfumu. Yayi ni mambu ya ngudi. Na nge na kubakula. Yandi vani lemana kubaka kimfumu, kubingisa tata Lissouba. Muzingu bandaka na ngonda ya 6. Kansi na nsukunu ya ngonda ya 10, yandi kwiza kuzwa lusalusu ya bizongo ya kukuba. Mimpepe yina ke losaka babizongo, na babantu ya Angola, bima nyonso ya kukuba. Ni yina me kupesa ya luve na kwenda na nsukunu ya kubaka kimfumu, na kukimisa Lissouba, na kwiza kumanisa Bakongo na kati ya bantoto. Lusalusu kwizaka na nani? Na Tata Nzambi, ve. Lusalusu kwizaka na nani? Na Yesu ya mundele, ve. Lusalusu kwizaka na bampangi. Lusalusu vana inki? Minduki. Bizongo. Ni yina kuzwaka. Yandi mosi kena kutuba na inwa ya yandi mosi. Bizizi ya yandi mosi. Yandi kukondwa na kubaka kimfumu na babantu ya yandi, na ngolo ya bawu. Kansi na kubaka kimfumu, na kwiza kumanisa Bakongo, lusalusu me katuka na bampangi. Yandi salaka minduki, lusalusu kinzwani na bampangi. Beno kuwa, hein? Beto ke tatamana kuwa. Et les armes venaient d'où alors ? Comment ? Kimwangisi nsangu kena kuyufula ya, mais minduki katukaka wa kote? Yina kimwangisi nsangu kena kuyufula ya. Minduki katukaka wa kote? Beto ke tatamana kuwa. Comment elles étaient acheminées ? Wa faso minduki kwizilaka na sika ya nge? Wa faso na wapi nzila ya kwizilaka na sika ya nge? Wapi mutindu nge kuzwaka minduki ye? Nkuwa mvutu ya nkadi ampemba mutantu Mukuyu ngwe soma tuna be. Ah, ça, comment ? Il y a les airs, il y a... Ah, mais yina, mais nzila ya dizulu ikele. Il y a les mers, il y a... Nzila ya maza ikele. Il y a les routes. Nzila ya ntoto mpe ikele. Beno kuwa, me tuba ti o, nzila ya zulu ikele. Nzila ya maza ikele. Nzila ya ntoto ikele. Ni nzila yina salaka na kuzwa minduki. Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui... Mais na kukatuka na Luanda, na kukwiza na bantoto ya Bakongo kuna, ba kele, yandi ke, ba kele na nsatu ya bimangu ve. Nkadi ampemba kena kutuba ya. Ba kele na nsatu ya bimangu ve. Na kukatuka, baka na minduki na Luanda, na bwala ya Angola, na kukwiza na kati ya bantoto kuna, na kunata mfulu na kati ya Bakongo. Ba kele na nsatu ya bimangu ve. Ya ike mambu ya nene na beto ba bisambidi. Nsatu ya bimangu ikele ve. Beto ina kena kuvingila bimangu. Nzambi ke kusala. Nzambi ke kusala. O Yesu ke kusala. Mabundu ya luvunu, misielo ya luvunu, minkengi ya luvunu, ba pasteur ya luvunu kena kuvuna Bakongo. Beto kusambila kaka. Nzambi ke kusala. Mvukulu ya nge na ntangu nge ke kufwa, nge ke kwenda dizulu ya Nzambi Mpungu. Ba kena kupesa beto mayela na kuzitisa bamfumu ya luvunu, bantu ya esi ya nzenza. Beto ke kuvingila kukota na dizulu ya Tata Nzambi ntangu beto ke kufwa. Kansi bawu mipelo na miyunga ya bawu ya mpembe kena kusala vwanzi. Ba ke kubasika na bampangi babakala, kuvedisa bantwenya ya beto na nzila ya manima. Bifu ya imbi, mipelo ya kena kutula bakento bivumu. Bawu ba kena kudia kunwa na makabu ina beno kupesaka lumingu nyonso. Luzingu ya bawu ya mbote kena ntoto. Mais kansi ya nge Mukongo ntangu nge kota na mfulu, beno basika na mabundu. Yesu ya mundele kele luvunu, ya kena mutindu ina. Diambu ya kusabisa Bakongo, ya kele diambu ya minduki. Beno kuwa batata na mama. Qu'il y a des avions, qu'il y a des bateaux, comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver, mais ils sont arrivés. Awa, ya me tuba yawu ti o, babwatu ikele, mimpepe ikele. Wapi mutindu mu ke kutubila beno? Minduki ina ya kwizilaka beto, beto kuzwaka yawu, beto kusalilaka yawu. Ni ina beno kutala, ba me kunata Bakongo na kati ya bumputu, na kati ya bubola, na kati ya mfululu ya bilumbu nyonso. Ba me kumena kuna na ngi. Awa, ina ba me kunata Bakongo, ina tata Zinga ya ntete, mfumu ya Lwangu, me tuba ti o. Diambu ya Mouébara. Ina ba kuza kutuba kumanisa Bakongo na bizunga yayi, ina ba me kutsonika, yandi me kutula kinyemo, yandi mosi nkadi ampe ya mutatu, Mukuyu Ngwebiso Mathurin Albert. Ni na minduki. Beto Bakongo ke kusadila minduki. Ina ba me tula kinyemo na pétition, beno kukubama. Ina beto kukubama, bilumbu ya beto ke zonzila beno ya mingi, ha? Samu beto na kukubama. Kukotisa minduki, na kubumba Bakongo. Ha? Kaka ni minduki. Ya kele kaka Bakongo ve, mais mbanza ya Afrika nyonso. Beto fwana kuvana na lulendo ina, beto ke filisa kizongo ina, ya ke kwenda na bwala ya mindele ya Pompidou. Na kupesa bawu wonga, ina ba me kuzaba ti, ah, babantu me kuwa na minduki ya kukuba. Ba ke vana na wonga na kwiza kuyiba bimvwama, na kwiza kutula muntu na kimfumu, muntu ya esi ya nzenza, samba kutatana kudilisa nge na munu. Beno kuwa batata na mama. Ya ikele mambu ya minduki. Bawu ba mitantu kena kusalila minduki. Ina lulendo ya yandi nyonso ke kaka na minduki. Bantu ya esi ya nzenza ni kwenda kubaka na kwiza kufwa Bakongo. Awa me kota na ngwisani na Kagame Paul, muntu ya Rwanda. Beno na kutala. Ba kena kutuba ike, kutekisa bantoto ya Bakongo, kupesa ya na bantu ya esi ya nzenza. Ina ba me kufwa Bakongo losilo po. Ina ba me yiba bimvwama losilo po. Ina ba me tula beto na kati ya bumputu, na kati ya bubola. Kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu. Kubingisa ba kaka na bantoto. Ba commencer kuza kumwangisa Bakongo, na kubaka bantoto ya bawu, na kupesa na bantu ya esi ya nzenza, bantu ya Rwanda. Mais samu na inki, samba me kubakula ti Bakongo kele na ngolo ve na kukengila bantoto ya bawu, na kunwana ve. Mais ina ba ke kuzaba ti Bakongo me kuzwa minduki ya kukuba, ba ke vana, ba ke kuyufulwa. Ah, beto ke kulenda. Ina ba ke kuzaba ti Bakongo, na kunyema kaka bouton, bizongo ke kutelama kuna kubula Rwanda, kuna kubula bambosi na bibeni nyonso. Ba ke kuyufula na kwiza kusosa kubaka bantoto ya Bakongo. Nge na munu, na kubumba bantoto ya beto. Diambu ya minduki kaka. Bawu ba kena kusala minduki. Beno tala. Muntu ina beto ke bokila Kim Jong-un, muntu ya Corée ya Zulu. Yika yandi ke salaka, minduki. Ntangu nyonso yandi ke kusala yawu. Samu na inki bantu ya Michael Jackson ke kwenda kunwanisa bakala ina ve, ntwenya ina ve? Samu na kuzaba ti ya kena minduki ya ngolo, l'heure yandi ke yoka yao, kuna yandi ke kula yao, ya kuza kumwangisa babantu ya bao na babwala ya bao. Mambu nyonso ke mambu ya minduki. Bakongo kena kimpeve, kasi kimpeve me kulunga ve. Beno kutala mutima me mwangisa kimpeve ya Bakongo. Kimpeve kele mambu ya ngolo. Kasi na zulu ya kimpeve faut kunata kima ina nge ke kutala kimona-meso, ina nge ke kukubula, ina nge ke kufwa mpe bao. Minduki ya ngolo. Donc, beno batata na bamama, bamama beto ke lakisa bao wapi mutindu kukubula bizongo. Mama ke vana kizongo ya yandi, ntangu yandi ke kwenda bilanga. Beto ke tala wapi mutindu bantu yayi ke kuza kuyiba na kati ya bilanga ya bamama. Wapi mutindu ba ke kusala bifu ya imbi na mwana yayi, mama yayi me kubuta, mama yayi zaba kukubula kizongo ya yandi. Beto ke tala wapi mutindu ba ke kuza kubaka bantoto ya Bakongo na kupesa na bantu ya Rwanda. Beto me tuba, muntu ni muntu ya Rwanda, ina ke kwiza na diambu ya kubaka bantoto ya Bakongo, nkumbu yandi mfwilulu. Nkumbu yandi mfwilulu. Ya ke kaka diambu ya Pongui ve. Beto ke kusala ya beto nyonso. Bon, si beto kunata babizongo ve, beno kunima bizongo ve, beto ke kuzimbana. Beto ke kuzimbana. Beto ke kufukila. Beto ke kufukila. Kaka na buzoba ya beto mosi. Mutindu babantu ina fukilaka na ntangu ya Noa. Ina me tuba beno kuza kukota na kati ya inza, na kati ya bwatu. Ba me kukondwa na lulendo ya bao, na kuseka Noa. Mutindu kaka beno kena kuseka beto, beno kena kuyufula beto, wapi kilumbu minduki ke kuza kukota? Samu ya kele kaka diambu ya ba Pongui. Donc, ntangu beto kotisa minduki, bimvwama ya ntoto ina ke vana kaka ya ba Pongui mpe. Ni mutindu ina. Ya kele diambu ya beto nyonso. Ya kele diambu ya beto nyonso. Ya kele diambu ya Bakongo. Ya kele diambu ya Bakongo nyonso. Ya kele mvukulu ya Bakongo. Ya kele mvukulu ya Bakongo. Ntangu bantoto kena kufukila, kaka dikanda ya Pongi kena kufukila. Makanda ya beto nyonso kena kufukila. Beto nyonso kintwadi, nzonzolo mosi, ndiatulu na nzila mosi, kintwadi, kiyenge, kunwana mutindu bampakasa. Ni ina kele wonga ba kena kutala. Ina kele wonga ba kena kutala, na kutala Bakongo kintwadi. Ina Mpangala me kukota na kiyenge na Bwenza, kiyenge na Lekumu, kiyenge na Nyadi, kiyenge na Luango. Boma ya bao na kutala Bakongo me kukanga nkomi. Misapi tanu me kukanga nkomi. Wonga ya bao ni ina. Samu ti ba ke kuzolaka ti beto kuvanda muntu na muntu na kibende ya yandi. Samu ba kutula beto mutindu bantu ina kele na ngolo ve. Ntangu ba ke kota kintwadi, kintwadi ina kele ngolo ya beto. Ina beto nyonso kele kutelama. Bwenza, Nyadi, Lekumu, Luango, Mpangala. Bantu ya Rwanda na kuza kota ya bantoto ya Bakongo. Asiki, asiki mpia. Ina mu Rwanda me kuza kota, beto nyonso ke kwenda mutindu bankami na kunwanisa bao. Ya ke bana mambu ke kutelama na inza ya mvimba. Ni ina kaka bantu kena kuvingila. Beno kuwa batata na mama, na kumanisa diambu. Beno kuwa batata na mama. Wonga kele ve. Bantoto ke ya nge. Mutindu tata ya beto me kutuba. Tata Nzinga me kutuba yau. Tata ya me kutuba yau. Mu ke kuvutuka awa, na kulakisa beno tata ya beto ya Lekumu. Yayi kele bantoto ya beto. Wapi mutindu beto na kubika bantoto ya beto mutindu yayi? Yayi kele bantoto ya Bakongo. Mu ke kubula yau na nswalu nswalu. Samu na kubakisa beto. Ba ina kena makutu ya kukangama. Ba ina kena kukanisa ti ni mindele ya Pompidou ke kuza kunata lusalusu. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Sibiti. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Sibiti. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi kele. Sibiti. Yayi ke ntoto ya beto. Ina ba Nzambi bika beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi ke ntoto ya beto. Ina Nzambi bikila beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi kuluntu ya beto. Tata ya beto. Beto bamitekolo, beto bana, kena kutuba. Tata ya beto na kati ya Sibiti, kuna na kati ya Lekumu. Kena kutuba, yayi kele ntoto ya beto. Beto banani? Beto Bakongo. Bankaka ya beto zabaka, Bambosi ve, bantu ya zulu ve. Beto ke kunwana bantoto, na nsukunu nyonso, na bubakala nyonso, beto nyonso kintwadi. Beno bamama, bayina me kusonika beto, me tuba ti beto zola ya kusalama na kizunu. Wapi mutindu ya ke kusalama na kizunu? Na bantu ya me kona baka minduki, bantu ya ke na kusala minduki. Wapi mutindu ya ke kusalama na kizunu? Bantu ya me kuza kumena. Bantoto ya beto me kuma ya bawu, bimvwama. Yina ba me kudia, kunwa, kubina. Yina beto ba me kuzwa, nyonso ba me kuzwa. Nyonso ba me kuzwa. Na nsukunu, ba ke sosa kutekisa, kupesa bantoto ya beto. Wapi mutindu nge kona bula maboko? Kana ntangu ya beto na kutuba, bantu mutindu ba Tibwanga, ba Mabiala, ba Munari, ba Nsati Mabiala, zola kutuba ti o ve. Yina beno kusala imene, me kansi awa ya ke kuluta ve. Ya ke luta, ya ke luta ve. Bayinwa ya bawu ke ya kukangama. Samu bawu nyonso kele bantu ya isi ya nzenza. Kena kusala na nkadi ya mpemba, bisielo ya mukuyu. Mukuyu kena nganda, wonga ke diaka ve, ni kuna na sosa kutekisa bantoto ya Bakongo. Ntangu mukuyu ke kotaka na nganda, ya ke kulombaka bakala ya Mukongo, mayela ma ntu ya Mukongo, na kubingisa kuyoka mukuyu. Na kuyoka mukuyu, mutindu ba ke tuba na lumputu, ya kele diambu ya volonté de puissance. Bizongo, binduki, yina ba ke bokila minduki ya kukuba. Ntangu ya ke kuduma, mutindu banzasi, yina ba kuwaka tete, mutindu na nzasi ke kudumaka ve. Minduki yina ke kuzangamana, ke kumwangisa. Ntangu beto kunyema kaka mwa bouton, ya me kutyamuna nyonso. Ni na ba Pongi kena koma kusala binyemo na inza ya mvimba, na nkumbu ya Nzambi Mpungu, mfumu ya lulendo, na nkumbu ya bantu ya beto, samu beno kupesa beto luve yina, na binyemo ya beno, beto na bokila pétition. Beto kuba meno kintwadi, sameno kintwadi, na kwenda kuyirika diambu yayi. Mu ke suka ni kuna, Mukongo kele manzao, Mukongo kele kokokokong ditadi, kokokokong ditadi, kokokokong ditadi. Matondo na nguli ya mbote.